Havariler geri denennä, vari o işleri ki germişlerdi, İsaya dediler. İsa ollari geterdi o ezinän bir Beytseida adli şehre apardı. Ama cemaat bunnan haber olannä, onin ardı sıra yola dişdeler. İsa da ollari hoş izenän qabul etti o Tari padişahliginnän olarnan danışdı ve şefaya muhtac olan adamlara şefa verdi. Gin batirdi ki İsanin 12 şagirdi onin yannına geldiler o dediler: Bu cemiyeti murhas et ta bu deri berdäki kenlere yo ekinlere gideler. Ta serpena o huraki bulallar. Bu sebere ki bura bir biyaban yerdir. Ama İsa ollara dedi: Sizin eziniz ollara huraki veriniz. Şagirdler dediler: Bizde beş dana çerek o ikki dana balıqdan artıq hiç ne yok. Baqiyri ki ezimiz gidek o bu halqin varisi içi huraki alak. Çünki orda 5000'e yaqın kişi var idi. İsa ez şagirdlerine dedi: Oları 50-50 beylelerde oturdiniz. Şagirdler de İsa dedigi işi girdiler o vari kesi oturttılar. İsa beş dana çereyi o ikki dana balığı getirdi, geye baktı o çerekler o balıqlara bereket verdi. Ondan sora de çerekleri tikeledi o şagirdlere verdi, ta halq cılosuna qoyallar. Vari kes yediler o doydılar. Ve çerekler o balıqlar hurdalarından 12 sebet doldi.